Ассаламу алейкум. Къе Кьулан СтӀалрин ясли-бахчадин аялар мугьман хьанва Сажидин муаллимдиз. Сажидин Саиджамалович, им сифтени-сифте лезги халкьдин дамах, даях я. Ам сифте чӀехи гьарфунилай гатӀунзавай инсан, ахпа шаир я. Шаир вири халкьдин рикӀ алай, халкьдин дамах. Ада гзаф шиирар кхьенва чи лезги халкь патал. Уьмуьрдикай, яшайишдикай, тӀебиатдикай шиирар хьиз ва махарни ава. Махарилай гъейри гзаф маниярни кхьенва. Чи лезги халкьдин манидарри адан маниярни гзаф ишлемишзава. Къе чи ясли-бахчада авай аялри шиирар кӀелда. Сажидин Саиджамалович, чаз хьайитӀа, куь уьмуьрдикай са гъвечӀи суьгьбет авуна кӀандай. Аялар гзаф вил алаз акъвазнава куь суьгьбетдал, куьне шиирар гьикӀ гатӀуннаватӀа, квез квелай гатӀунна, гьикӀ бегенмиш я, лап шад я къе чун и гафарихъ яб гуз. Са чун ваъ, чи ясли-бахчаяр, чи лезги халкь лап шад я и кардал. Куь шиирар вири халкьдиз, са лезгийриз ваъ, амай халкьаризни гзаф бегенмиш я. Са гъвечӀи суьгьбет хьайитӀа, чаз яб гуз кӀандай куь гафарихъ. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу чӀехибур, квез чир хьухь хьи, и чӀехи квез тарсар гузвай, куь тербия гузвай инсанарни, гьабурни куь хьтин гъвечӀи аялрикай арадиз атанвайбур я, чӀехи хьанвайбур я. Гьар са аялдин уьмуьр гьам башламишдай вахтунда адахъ галаз тӀебиат, вич алай девир, гьабур вири алакъада ава. Кьилди къачуртӀа, за жуван уьмуьрдикай рахайтӀа, чун дяведин аялар я. Дяведин аялар лагьайла, дявеяр физвай вахтара чи аялвал гьанал ацалтна. Хуьре авай эркекар, чӀехибур, гзафбурун бубаяр, гзафбурун стхаяр, рухваяр, вири армиядиз физвайла, дидейрин, абурун уьмуьрдин юлдашрин, вахарин вилерал накъвар алай. И арада гьа чаз хуьруьн къене гьасятда аялрин ясли ава, зун а яслида ава. Ну чи уьмуьр, чи аялвал алай вахтунив гекъигайла, гзаф четинди хьана. Чун магьрум тир хъсан манидихъ, хъсан са шиирдихъ. Ава, Сулейман бубадин шиирар кӀелзава, ятӀани гьа девир, чал атай девир четин девир хьана. Аялдиз азаб хьайитӀани, регьятвал хьайитӀани, ну чӀехи жезвайди я, чӀехи хьанва. Заз гзаф Сулейман бубадин шиирар кӀанда. Гьикьван шиирал рикӀ хьайитӀа, жувазни гьахьтин шиирар туькӀуьриз кӀан жеда. За са гъвечӀи хьтин кьиса къейин. Регъуьз нубат йифиз атана, бахди кӀвалай, вичиз далда яз, зи гъил кьуна тухвана регъуьз. Регъуьхбанди лагьана, къачуна чувалар авайтир регъуьра, гьар са чувалдай са мекевай къуьл чукӀурна, цӀегьериз, верчериз, гьуьндуьшкайриз гана. Чан вах Къизилгуьл, и цӀегьерни, и гьуьндуьшкаярни, и верчер вал аманат, вун Аллагьдал аманат лагьана, къене патай вегьена турвакь, ви гъуьр регъуьхъ лагьана, им хъфена. И арада зун кьулан патав ацукьнавай аял я, кьултухда зи гила ручкани ава, дафтарни, ина за регъуьхбандикай шиир кхьена. Кьилелни кьур, гьуьндуьшкайрин, верчерин текьни цӀимил хкатзавай гъуьруькай лагьана, и шиир арадиз акъатай арада, ана гила ван хьайибурузни шад хьана, за шиирар кхьизва лагьана, дахдиз ван хьана, мад лагьана, на и кӀвалахар авуртӀа, за авай туш лагьана. Ахпа зун яваш-явашди шиирар туькӀуьриз алахъна, сифтегьан шиир зи 14 йис авайла, «Колхоз пайдах» лагьана районда газет ава, гьаниз атана, за гайи арада акъатна, зак еке тир шадвал акатна. Эхь, шаирвал нивай хьайитӀани жедайди я. Шаир тахьайтӀани, шиирар туькӀуьриз чир жезвайди я. Пушкинан девирдани, лицейда кӀелзавайла, вирибуруз шиирар кхьидай къайда ава. Исятда за са кьве йисан вилик школайра аялри кхьенвай шиирар кӀватӀна, гьабур редактироватна, гьабур гъвечӀи брошюраяр акъудна, багъишна. ГьакӀ хьайила, кӀела, хъсан тербия къачу. Квез гьикьадар хъсан тербия ала хьайитӀа, гьикьадар куь шиирал рикӀ хьайитӀа, гьикьадар куьне тарсар чирайтӀа, квез уьмуьр гьакьван регьятдиз кьиле фида. Квехъ агалкьунар хьун зи мурад я. Квез чухсагъул, Сажидин муаллим, гила квез чи аялри шиирар кӀелда. Буюр, яб акалун. Диде, диде, вун гьамиша масан я, зун вахъ цава вил экъуьриз къекъвезва. Айибни, диде масан инсан я, гьа кар себеб фад-фад рикӀел хквезва. Сажидинахъ амач диде-бубани, белки, кар Сад Аллагьдин кьадар я. Дидедалди ширин я хуьр-убани, азиз диде, авайди ви дидар я. Гьар жуьредин азиятриз таб гана, и рагъ алай дуьнья на заз багъишна. За ширин тир ви лайлайриз яб гана, гьикьван гуьзел уьмуьр на заз багъишна. Игитар жез Радим хьтин, гьазур я чун гьар са аял. Шарвилидиз къадим хьтин ухшарбур хьун я чи хиял. Ах, ктабар, ктабар, чирвилерин чешме я, вири жуьре азабар алудна шишметдиз. Лезги чӀалал ашукь хьанвай кас я зун, ам зи диде, буба, вахни стха я. Сад Аллагьди бахтар ганвай кас я зун, лезги чӀал заз къадим тарих, арха я. Зи хайи чӀал, хуьда за вун акал хьиз, чи дидейрин рикӀе авай хиял хьиз. Хуьда за вун багьа-багьа са затӀ хьиз, сад вилелди гъилик кьатӀен тарад хьиз. АватӀани гьар са хизан патарал, агузва вуна чи лезги чӀал. Хуьда за вун манидалди рикӀел гъиз, цаву вичин къужахда гъетер хьиз. Ясли, бахча, школа аялрин шад са кӀвал я, диде-буба хьиз ина чаз вирибур мукьвал я. Гьуьрметлу Кьулан СтӀалрин аялрин бахчадин аялар ва тербиячияр, квез чухсагъул, аферин, инал зи шиирар куьне залайни хъсан лагьана, квехъ агалкьунар хьуй. За умудда, куьн дидедин чӀалал, дидедин чӀалалди кхьенвай шииратдал ашукь инсанар жеда. Гьа са вахтунда чна вири лезгийри чӀалан, дидедин чӀалан юкъан суварин вилик гьада къаршидиз и кӀвалах тухуналди, им еке тир уьзагъвал я. Гьа са вахтунда за аялар паталди «Алфавит зи дуст я» лагьанвай ктаб акъудна, и ктаб за квез багъишда. Куьне неинки са зи ктабар, гьакӀ амай шаиррин ктабар, шиирарни кӀелиз вердиш жеда. Квехъ агалкьунар хьуй, сагъ чан, дуьнья ислягь хьуй.